Anja All India Radio Itanagar Dibrugarh, dongal baji ka samla kin Kaman pha lai kung sung phola. Dongal tarik sangyap mo ka yashi lai, ka lau won hing kin ka talmok len la kin Kaman pha lai kung sung khrai ke bamik masung, la sung sang sut gyachi. Wara kin India ra President Droupadi Murmu Bareilly hai hu ka Veterinary Research Institute hai. Wahai thau ka sa san vi chal man su li kre vi vaccine ta phit ta i jaruri done ka thau ka. Sau ka vin vi vin to chal man su pha doctor lat la tau hi to wan dik sut ka nyining responsible sro la shuning da thau ka mal pang hi nai. Wara ngo ho ro Itanagar hai 10 State Broadband Committee meet samla. Wahai Chief Secretary Manish Kumar Gupta ka thau ka to hi 4G anja anu dian da phit samang, BSNL na Airtel na glat hai ne katang tang hai ne samang done ka thau ka. Un sau ka ravi ka thau na ka BharatNet Fiber anja an Wi-Fi sro nam anja an wan school, college, police station, government office shau mo kam tau. Wan si kambui hi ta lagai samang da thau ka. Wi ka un sau ka thau na ka glat hi wa ke dian da phit samang done ka thau ka. Wara dongal World Parliament Day manai ka tau Parliament hai. Wahai kin arara Minister Kiren Rijiju ka la chu Taiwan ka hai yau sut ka ta ka. Wara National Sample Survey Office hai ka app kamo launch kau ka Goal State dom tau. Usau ka wan an app wan nun GDP na inflation na kang huan calculate takat lat mang da khrai thau ka. Wara India ra University Grant Commission ka 89 college sanwi thau ka nyining anti ragging norms wan ja 2009 ra regulate samla wan ja wan hi undertaking phi shuning done ka thau ka. Wara ngo ho we kin Itanagar ra Assamese language pha school mo pho la wan hai Minister PD Sona ka inaugurate kan ka ngo ho ro Don Bosco Youth Center amang hi. Warsau ka kin Minister PD Sona ka thau ka anja an lai anja anun Assamese language anja anun Arunachal nak Assam nak ksit taru talap hi katu fu hi kang ksit done ka thau ka. Wara ngo ho Doctor Bhupen Hazarika pha 100 birth anniversary manai ka Arunachal ra. Wan hai kin Deputy Chief Minister Chowna Mein ka khrai tha ka ki kin Roing ra museum kumo tatra done ka thau ka wi mang hi usau ka. Wan hai wan wa lai kin pha book shan than mang done pit shan than mang done ka thau ka. Wara ngo ho ro Pakke Kessang Tiger Reserve ka inaugurate kan ka Veer Vanrakshak Smriti Workers Club West Bank Seijosa hai kan ka. Wan hai wan nun Health and Water Resource Minister Biyuram Wahge nai hu ka usau ka Pakke Kessang Tiger Reserve hai pha Field Director Satya Prakash Singh nai club hai shamil samla tha. An hai wan hai pha staff san kang tasi tanga